ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 25 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 5 ပီ 2026 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပီတႆးၶႃႈ သွင်ပၢၵ်ႇပၢႆသၢဝ်းၼီႈ လိူၼ် 7 မႂ်ႇ 9 ၶမ်ႈ ပဵၼ်ဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူပ်ႉထူပ်းၸွမ်းၶႃႈ ၸၢႆးၶမ်းလၢဝ် ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တၢင်း မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ လႄႈ တၢင်းမိူင်း ၽိလိပ်ႉ ၽိလိပ်ႉပိၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သၢမ်ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းပၢင်ၽိုၵ်းၽွၼ်ႉသိုၵ်းၵၼ် ၼႂ်းၼႃႈၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းၶႄႇၼႆႉၵေႃႈ ဢဵၼ်ႁႅင်းယႂ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈ ၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်မိူင်းၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈ ၵၢၼ်ငိုၼ်းတွင်းၶႃႈၼေႃႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ပၢႆး တၢင်းမၼ်ႈၵိုမ်း ၽၢႆႇၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်သိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၶႄႇၶဝ်ၼႆႉ ၵႅၼ်ႇၶႅင်ႁႅင်းယႂ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တၢင်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႆႉ တၢင်းမိူင်းၸဵင်ႇၸၢၼ်းဝၼ်းဢွၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇ တွင်ႇဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇ 10 မိူင်းၶႃႈ ၼႂ်းဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇ 10 မိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၵိူင်းၵႃႈပႃး ၽၢႆႇတၢင်းမိူင်းၶႄႇၵေႃႈမီးၶႃႈၼေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၵိူင်းၵႃႈတၢင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈမီးၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းဢၼ်ၽၢၵ်ႇၼိူဝ်ႉၽၢၵ်ႇတူဝ်ဝႆႉၵပ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈလႆႈၸႂ်ယႂ်ႇဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵႃႈႁိုဝ်ယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းဢၼ်ၽၢၵ်ႇၼိူဝ်ႉၽၢၵ်ႇတူဝ်ဝႆႉၵပ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ဢၼ်ပိုင်ႈဢိင်ဝႆႉဢမေႇရိၵၢၼ်ႇမႃးၶၢဝ်းတၢင်း 50 60 ပီၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းလႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ လႄႈ တၢင်းမိူင်းၵဝ်းလီတႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၵဝ်းလီတႂ်ႈၵေႃႈ တွင်ႇၵူဝ်ႇရီႇယႃႇၶႃႈၼေႃႈ မိူင်းၵူဝ်ႇရီႇယႃႇၸၢၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းထႆႇဝၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်သၢမ်ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉၼႆႉ ၽၢၵ်ႇၼိူဝ်ႉၽၢၵ်ႇတူဝ်ဝႆႉၵပ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်တၢင်းမိူင်းယူးရူပ်ႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႃႇတူဝ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇၼိူဝ်ႉၽၢၵ်ႇတူဝ်ဝႆႉၵပ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇၶႂၢၵ်ႈဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈၶဝ်ၶႂၢၵ်ႈဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပေႃးၶဝ်ၶႂၢၵ်ႈဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းၼႆ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉ ၵူဝ်ၵုမ်းၵမ်ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈၼႆလႄႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈၶဝ်ၶႂၢၵ်ႈဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း ႁႂ်ႈပေႃးမီးပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵေႃႈ ပေႃးယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၵႂႃႇႁဵတ်းမႃးၼႆႉ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၶဝ်လႆႈတႄႉတႄႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၶႃႈၼေႃႈ မိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ ရတ်ႉသျႃးမႃးလုၵ်ႉလၢမ်း တႄႇမိူဝ်ႈပီ 2021 တေႃႇထိုင်ပီ 2026 ၶႃႈၼေႃႈ ၶၢဝ်းတၢင်း 5 ပီယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းမႃးၸွႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်လုမ်ႈၾႃႉပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်လုမ်ႈၾႃႉပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်မႃးၼႆ တၢင်ႇၾၢႆႇတၢင်ႇတေဢဝ်ၼိဝ်ႇၶလီးယႃးပွႆႇသႂ်ႇၵၼ်ၼႆလႄႈ ပေႃးၼိဝ်ႇၶလီးယႃးပွႆႇသႂ်ႇၵၼ်ၼႆ ဝၢၼ်ႈမိူင်းၵေႃႈၵွႆၼမ်ၼႃႇ ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈတၢႆၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈၼႆ ၶႄႇ ရတ်ႉသျႃး လႄႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၶဝ်သၢမ်ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇႁတ်းယိုဝ်းၵၼ်တႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယိုဝ်းၵၼ်မႃး တေႃႇၼႃႈၵၼ်ၵမ်းသိုဝ်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ၸၢင်ႈပဵၼ်သိုၵ်းၵမ်ႇၽႃႇပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်ၶိုၼ်ႈမႃး။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈမွၼ်းႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းတီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၵၼ် ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ်ၶႃႈၼေႃႈ ၵၢင်ၼႂ်လႃႈလႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ် ၽိလိပ်ႉပိၼ်းၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵူဝ်ၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ ၵူဝ်ၶႄႇၼႆႉၵႂႃႇလုၵ်ႉလၢမ်းမိူင်းၶဝ် ၵူဝ်ၶႄႇၼႆႉပိၵ်ႉပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉဢဵၼ်ႁႅင်း ၽၢႆႇၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်မိူင်းၵေႃႈယႂ်ႇမႃး ၵႃႈသုင်ၶိုၼ်ႈမႃးၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်းၼႆ ၶႄႇၼႆႉၵေႃႈ ၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၵူဝ်ႇရီႇယႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁႃလွၵ်းလၢႆးတၢင်းဢွၵ်ႇႁင်းၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တေပိုင်ႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇမဵဝ်းလဵဝ်ၼႆႉ လႅပ်ႈတေဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၶႄႇလႄႈတင်း ဢၼ်ပဵၼ် သၼႃႇဢေႇ ထႃႇၶႃႇဢီႇၵီႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၽူႈယိင်းၸႂ်ႁတ်းၸႂ်ႁၢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၽူႈၼမ်းၶွင်မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ မႃးယိပ်းမိုဝ်းၵၼ်တင်း ၽူႈၼမ်းၶွင်မိူင်းၽိလိပ်ႉပိၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဵမ်ၵၢၼ်မိူင်းၵၢၼ်သိုၵ်း ၶဝ်သွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်တေႁူမ်ႈၵၼ်ႁေ ႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မိူင်းၶႄႇၼႆႉ မႃးယိုဝ်းၶဝ်မိူဝ်ႈလႂ်ၼႆ ၶဝ်တေၽွမ်ႉတွပ်ႇတူဝ်ႈမိူင်းၶႄႇၵမ်းလဵဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းၵဝ်းလီတႂ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တေလိူမ်ႈမႃးယိပ်းမိုဝ်းၵၼ် တင်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ် တင်းၵုၼ်ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇႁဝ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းၵမ်ႇပူးၶျႃး ၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းလၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပိုင်ႈဢိင်ၶႄႇတင်းမူတ်းၶႃႈ။ ၶႄႇၼႆႉ ၸုပ်ႇဢဝ် ทรัพยากร ၶွင်မိူင်းႁဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မႆႉတိုင်း မႆႉသၵ်း မႆႉမွၵ်ႇသွမ်ႇ ၵႅဝ်ႈသႅင်ငိုၼ်းၶမ်း တင်းၼမ်တင်းလၢႆ ၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ၶဝ်ႈၵႂႃႇၶၢႆမိူင်းၶႄႇ။ မိူင်းၶႄႇတႄႉ ဢမ်ႇသူၼ်ၸႂ်ဝႃႈ မိူင်းတႆးၼႆႉ တေလူႉတေၵွႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်လူဝ်ႇလႆႈသိုဝ်ႉ ၵႃႈၶၼ်မၼ်းပေႃးပေႃး ႁႂ်ႈလႆႈႁဵတ်းၵုၼ်ႇၶျေႃး ၶိုၼ်းဢွၵ်ႇၵႂႃႇၶၢႆၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇ လႆႈၵႃႈၶၼ်မၼ်းၵႃႈၵႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်မိူင်းၶႄႇလႆႈမၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပႃးမိူင်းတႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်တတ်းဢဝ်မႆႉတိုင်း မႆႉသၵ်း မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ထၢၼ်ႇႁိၼ် ထၢၼ်ႇၾႆးငိူၵ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈ မၢၵ်ႇႁိၼ်ငိူၵ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ၶဝ်ႈၵႂႃႇၸႂ်ႉပဵၼ် พลังงาน ၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႅင်းၾႆးၾႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းဢွၵ်ႇမႃး ၵုၼ်ႇၵႃႉၵၼ်တင်းၶၢႆ ၸဵမ်ၵႅဝ်ႈသႅင်ငိုၼ်းၶမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸဵမ် แร่ แร่เอิร์ธ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ၸုပ်ႇဢဝ်ၵႂႃႇတီႈၼႂ်းမိူင်းၶၢင် မိူင်းတႆးႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ဝႃႉၶဝ် ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶၢင်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶုတ်းႁႅဝ်တေႃႉတၢင်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇၶၢႆၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႄႇၵေႃႈလႆႈသိုဝ်ႉၵႃႈၶၼ်မၼ်းပေႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႆႉၸႂ်မိူင်းၶႄႇၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းၼႆႉ သင်ႇသိုဝ်ႉၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ တီႈမိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ် ႁၢႆႇပိူဝ်ႇသူဝ်ႇၼိၵ်ႉ ၼႆ ความเร็วเหนือเสียง ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်မၢၵ်ႇၼိဝ်ႉၾႆး ဢၼ်တၢင်းဝႆးမၼ်းၼၼ်ႉ ဝႆးလိူဝ်သဵင်မၼ်း 20 ပုၼ်ႈၼႆၶႃႈဝႃႈ၊ ความเร็วเหนือเสียง 20 มัค ဢၼ်ထႆးၶဝ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဝႆးလိူဝ်သေ သဵင်မၼ်းထႅင်ႈ 20 ပုၼ်ႈၼႆ ႁဝ်းတိုၵ်ႉႁႃယိၼ်းသဵင်မၼ်းမႃးၵူၺ်း မၢၵ်ႇမၼ်းပေႃးမႃးထိုင်ႁဝ်းဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ တူဝ်သၵၢတ်ႇမၼ်းမီးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယိုဝ်း သင်ႇသိုဝ်ႉမႃးၵႃႈလႂ်ၼႆ ဢၼ်ပဵၼ်ဢိၼ်းတီးယႃးၼႆႉ သမ်ႉသင်ႇသိုဝ်ႉမႃးတီႈရတ်ႉသျႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိၼ်းတီးယႃးၼႆႉ သိုဝ်ႉမႃးတီႈရတ်ႉသျႃး၊ ၵမ်းၼႆႉ ဝႅတ်ႉၼၢမ်းမၼ်းၶိုၼ်းသိုဝ်ႉမႃးတီႈဢိၼ်းတီးယႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိၼ်းတီးယႃးၵေႃႈ လႆႈၶၢႆပၼ်ထႅင်ႈတေႃႇၼိုင်ႈၼႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၸပ်းတိတ်းလႅၼ်လိၼ်မိူင်းၶႄႇၼႆႉ လၵ်းပွင်းမၼ်းပဵၼ်မိုၼ်ႇပၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈလႅၼ်လိၼ်မိူင်းၶႄႇ မိူင်းထိပႅတ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸပ်းၵၼ်တင်းမိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးၼႆႉၵေႃႈ မီးပၼ်ႁႃၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ၶႄႇၵေႃႈဝႃႈ ပဵၼ်လႅၼ်လိၼ်ႁဝ်းဢိူဝ်ႈၼႆ ၶႄႇၵေႃႈၶႂ်ႈၶႂၢၵ်ႈဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢိၼ်းတီးယႃးၵေႃႈဝႃႈ လႅၼ်လိၼ်ႁဝ်းဢိူဝ်ႈၼႆ ၶႂ်ႈၶႂၢၵ်ႈဢဝ် တၢင်ႇၵူၼ်းတၢင်ႇဢမ်ႇယွမ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းထိပႅတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၶႄႇၶဝ်ႁုပ်ႈသိမ်းဢဝ်လုမ်းလုမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မုၼ်ၸဝ်ႈထိပႅတ်ႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႄႇၵေႃႈမႃးႁႄႉႁၢမ်ႈ ဢမ်ႇပၼ်ၶိုၼ်ႈၵၢၼ်ႇၶိုၼ်ႈၵျွင်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်ၼႆ ဢၼ်ပဵၼ်မိူင်းၶႃႈၼႃႇ မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းၼႆႉ ၸပ်းၵၼ်တင်းမိူင်းၶႄႇ ၸမ်ႉသင်ႇသိုဝ်ႉ ขีปนาวุธ တင်းမိူင်းၶႄႇၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ ၶႂ်ႈလုၵ်ႉလၢမ်း ၽႄႈဢဝ်မိူင်းပိူၼ်ႈၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သိၼ်ၶႃႉၶွင်မိူင်းၶႄႇၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇပေႉသိၼ်ၶႃႉမိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႆႉၸႂ်မိူင်းၶႄႇၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ပိုင်ႈဢိင်ၶႄႇ တဵမ်ပိုၵ်း 100% ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ၶႄႇဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈဝႃႈၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၼႆႉတႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈပဵၼ်ၶႄႇယူႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၸိၼ်ႇႁေႃႉ ၸိၼ်ႇႁၢၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သွၼ်လိၵ်ႈၶႄႇ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႄႇ ၸႂ်ႉငိုၼ်းၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တေၵွႆႈၵွႆႈယဵၼ်းပဵၼ်မိူင်းၶႄႇၵႂႃႇလွႆးလွႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼင်ႇႁိုဝ် မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးတေပဵၼ်မိူင်းၶႄႇၼႆ ၽႂ်သမ်ႉပဵၼ်ၶူဝ်ပဵၼ်ႁၢဝ်းပၼ်ပိူၼ်ႈၼႆ ၸုမ်းသိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ SSPP ဢၼ်ၵႂႃႇႁဵတ်းပဵၼ်တပႄးပိူၼ်ႈ ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ၸဵမ်မိူဝ်ႈပၢၼ်ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈဝႃႉၶဝ်တင်ႈမႃး ပႃႇတိၼ်ႇတိၼ်ႇ ၵႂႃႇတင်ႈပၼ် ၸုမ်းသိုၵ်းဝႃႉၶဝ် ႁဵတ်းပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၼႆၵေႃႈ SSPP ၼႆႉၵေႃႈ တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈၼွႆႉ ၸဝ်ႈယၢၼ်ႇတႃႉ ႁႂ်ႈၶိုၼ်းၵႂႃႇယွမ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉပိူၼ်ႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းပဵၼ်ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၸွမ်းပိူၼ်ႈမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁွင်ႉဢဝ်သိုၵ်းဝႃႉၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႆႉ ထူဝ်းလူင်းမႃးတၢင်းပွတ်းၸၢၼ်း ၵုၼ်ပွၼ်ႇသၼ်ႇၼဵၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးၽႅဝ်တၢင်းလၢင်းၶိူဝ်း မိူင်းပၼ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ၊ မႃးပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ထိုင်မႃးပၢၼ်ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉၵႂႃႇၶိုၼ်းလၢႆးၵဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂႃႇႁွင်ႉဢဝ်ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ၶၢမ်ႈၶူင်းမႃး ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်ၵေႃႈ ထူဝ်းၶၢမ်ႈၶူင်းမႃး ၶဝ်ႈမႃးဢဝ်တၢင်းလွၵ်ႉၸွၵ်ႇ ဢၢင်ႇတေႃႇ မိူင်းၵိုင် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ထူဝ်းၶိုၼ်ႈမိူဝ်းထႅင်ႈၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်လႄႈ သိုၵ်းဝႃႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ တေၶိုၼ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇၸုပ်ႇဢဝ် ทรัพยากร ၶွင်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၵႅဝ်ႈသႅင်ငိုၼ်းၶမ်း မႆႉတိုင်း မႆႉသၵ်း မႆႉမွၵ်ႇသွမ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ တေတေႃႉတၢင်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇၶၢႆမိူင်းၶႄႇသေဢမ်ႇၵႃး ပိူၼ်ႈလႆႈၶႂၢၵ်ႈဢဝ်ၼင်လိၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉၸုပ်ႉၼမ်ႉယွႆႉဢွၼ်ႇမၼ်းၸွမ်းၵူၼ်းပိူၼ်ႈၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵေႃႉၵၼ်တင်းၶၢင်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂႃႇတိုၵ်းတႆးလႅင် တပ်ႉသိုၵ်းတႆးလႅင် SNA ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်တင်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၶႂၢၵ်ႈလူင်းမႃး ၶႂၢၵ်ႈလူင်းမႃးၼႂ်းၼႃႈတီႈၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ၊ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းလိုပ်ႈႁတ်းႁေႃ ဢမ်ႇႁတ်းတိုၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈတီႈသွၼ်ႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈဢွၵ်ႇပၢၵ်ႇၶဝ်လႃးလႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၶူဝ်းလၢႆးႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်ႈမိူဝ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၶူဝ်းလၢႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈမိူဝ်းယႃႉထိူၼ်ႇ ယႃႉမႆႉ ယႃႉတွၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်းၵႂႃႇမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈမိူဝ်းၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ ဢွၼ်ပိူၼ်ႈမႃးလိုပ်ႈလမ်းပႅတ်ႈၶူဝ်းလၢႆးၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၼႆႉလူင်းမႃးတိၵ်းတိၵ်းဢႃႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်ပလွင်ႁဝ်းၵေႃႈ ၶႂၢၵ်ႈဢဝ်လႆႈပဵၼ် 12 ဝဵင်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈၸႂ်ႉၶဝ်ထွႆၶိုၼ်းဢႃႉ။ ၶိုၼ်းထႅင်ႈသီႇဝဵင်းၼႆႉ မၢၼ်ႈတိုၵ်ႉၸႂ်ႉပလွင်ထွႆထႅင်ႈဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပလွင်ၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇယွမ်းထွႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉတႄႉ မၢၼ်ႈၶဝ်ၸႂ်ႉထွႆတီႈလႃႈသဵဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ သႅၼ်ဝီၼႆႉ မၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႉထွႆဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈၽိူမ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်လူင်းမႃးတိၵ်းတိၵ်း။ ၵူဝ်းၵၢင်ႉတင်းပလွင်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈမိူၵ်ႈဝႆႉၶႃႈၼႃႇ မိူၵ်ႈၼႃႇ။ ပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၵူၼ်းႁႆႈၵူၼ်းသူၼ် ပေႃႉတႄႉပေႃႉဝႃႈ ပေႃႉတေႃႇပေႃႉတၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပိူၼ်ႈမႃးႁဵတ်းတီႈၼိူဝ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈႁိုဝ်ႁင်းပိူၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈတီႈသွၼ်ႉၼိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းဝႃႈႁင်းပိူၼ်ႈလႃးလႃးၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉဢၼ်ပဵၼ်တိၼ်ပဵၼ်မိုဝ်း ပဵၼ်ၶူဝ်ပဵၼ်ႁၢဝ် ဢၼ်ပိူၼ်ႈတႆႇမႃး ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်း SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ ဢဝ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈလူႉလႅဝ် ဢဝ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ လႆႈပၢႆႈဝၢၼ်ႈယၢၼ်မိူင်း ယၢၼ်ႁိူၼ်းယၢၼ်ယေး ယၢၼ်ဢုၵ်ႉၸႃႇပိၵ်ႉၸေး တိုၵ်းႁႆႈလွၵ်းၼႃး ႁဵတ်းႁႂ်ႈဝၢၼ်ႈႁၢမ်းမိူင်းႁၢမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶူဝ်းၶဵဝ်ႁဝ်း မေႃႁဵတ်းပၼ်ပိူၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မေႃႁဵတ်းတႄႉ မေႃႁဵတ်းဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ႁၢမ်းၵႂႃႇတင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်း မိူဝ်းၵေႃႈ သမ်ႉထုၵ်ႇသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ သမ်ႉထုၵ်ႇမႅၼ်ႈသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်လီလီ။ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈ ဝၢၼ်ႈၼႆႉမၼ်းႁၢမ်းယဝ်ႉ မိူင်းၼႆႉမၼ်းႁၢမ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးၸဝ်ႈမီးၸွမ်မၼ်းယဝ်ႉၼႆ ၵႂႃႇႁွင်ႉဢဝ် ၵုမ်ႇပၼီႇၶႄႇ ပေႃႇရိသတ်းၶႄႇ မႃးၶုတ်းသႅင် ၶုတ်းငိုၼ်း ၶုတ်းၶမ်းၵႂႃႇတင်းၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးႁူဝ်ႉမၼ်းဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သူၼ်ဢမ်ႇမီးႁူဝ်ႉယဝ်ႉ။ သူၼ်ဢမ်ႇမီးႁူဝ်ႉၼႆႉတႄႉ ဝူဝ်းၶႂ်ႈၶဝ်ႈတဝ်ႇ ၵႂၢႆးၶဝ်ႈတဝ်ႇ ၵူၼ်းၶႂ်ႈၶဝ်ႈဢဝ်ၼေႃႇမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈဢဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၵၢင်ၸႂ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ လုမ်းလုမ်းဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မိူၼ်ၼၼ်ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သူၼ်ဢမ်ႇမီးႁူဝ်ႉဢေႃႈၶႃႈ။ တေႃႈၼင်ႇမၼ်း ၼႂ်းမိူင်းဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇၼႆႉ မိူင်းဢၼ်တိတ်းၸပ်းမိူင်းၶႄႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈၸမ်ဝႆႉၸႂ်မိူင်းၶႄႇၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်း၊ ဝႅတ်ႉၼၢမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉ မိူၼ်ၵၼ်တင်းမိူင်းၶႄႇၵေႃႈၶႃႈ၊ ၸမ်ဝႆႉၸႂ်ၶႄႇၶႃႈၼႃႇ။ ဝႅတ်ႉၼၢမ်းၼႆႉ ၶဝ်တေႁဵတ်းၵေႃႉတင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ႁဵတ်းၵေႃႉၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႄႇတဵၵ်းၶဝ် ၶဝ်ၵေႃႈတေၵိူင်းၵႂႃႇၸူးဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၵိူင်းမႃးၸူးဢိၼ်းတီးယႃး ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇတဵၵ်းၶဝ် ၶဝ်ၵေႃႈတေၵိူင်းၵႂႃႇတၢင်းၶႄႇ ႁႂ်ႈၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈမေႃလဵၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သိုၵ်းတႆးၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ၵႂႃႇပိုင်ႈဢိင်ၶႄႇလုမ်းလုမ်းၼႆႉတႄႉ တေလႆႈဢဝ်ၶႄႇဝႃႈလုမ်းလုမ်းၶႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇဢဝ်ၶႄႇဝႃႈၼႆ ပေႃးၶႄႇပိၵ်ႉပႅတ်ႈၽၵ်းတူတၢင်းၶဝ်ႈမိူင်းၶႄႇၼႆႉ ၶဵမ်မၢၵ်ႈၼိုင်ႈၵူၺ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပၼ်ပူၼ်ႉၶဝ်ႈမႃးယဝ်ႉၼႆတႄႉ ၶဝ်တုၵ်ႉၶၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းႁၼ်တူဝ်ယၢင်ႇဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးပီၵၢႆၼႆႉ မိူဝ်ႈဝႃႈသိုၵ်းဝႃႉၶဝ်လၵ်ႉပၼ်ႁႅင်း ၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၶွင်ၶူဝ်းၶဵဝ်ၶဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶူဝ်းၶဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ပၼ်ႁႅင်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ပလွင်ၶဝ် ယၢၵ်ႈၶႄႇၶဝ်တိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈၵႂႃႇၽွင်းလွင်ႈတီႈၶႄႇ ၵႂႃႇတိူင်ႇလၢတ်ႈတီႈၶႄႇဝႃႈ သိုၵ်းဝႃႉၼႆႉပၼ်ႁႅင်းၶဝ်ဢေႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉၶႄႇၼႆႉသင်ႇသွၼ်ၶဝ် ပိၵ်ႉပႅတ်ႈၽၵ်းတူမိူင်း ဝႃႈၼႆၸိုင် ဢၼ်ပဵၼ်ဝႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇႁတ်းတၵ်ႉသဵင်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႄႇၼႆႉၵေႃႈ ယိုတ်းဢဝ်ပႅတ်ႈငိုၼ်းၶဝ် တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၵႂႃႇၽၢၵ်ႇဝႆႉတီႈၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇႁတ်းတၵ်ႉသဵင်ႁႃႉ ဝႃႉၼႆႉ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဝႃႉပိၵ်ႉၽၵ်းတူမိူင်း ၶဵမ်မၢၵ်ႈၼိုင်ႈ ၼမ်ႉမၼ်းယွတ်ႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပၼ်ၶဝ်ႈၵႂႃႇ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဝႃႉ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉ ၶဝ်တေၺႃးတၢင်းတုၵ်ႉၶ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၶၢၼ်ၸႂ်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵႃႈလႆႈဢဝ်ၶႄႇဝႃႈလုမ်းလုမ်းၶႃႈ။ မိူင်းတႆးၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၵႃႈၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉ ၶႂၢၵ်ႈဢဝ်လႄႈ ၶႂၢၵ်ႈဢဝ်လႄႈၼႆ ပေႃးၶႄႇပၼ်ႁႅင်းၶဝ်ၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈၶႂၢၵ်ႈဢဝ်တႄႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၶဝ်ယိုဝ်းၵၼ်တင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ယိုဝ်းၵၼ်တင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မၢၼ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဢႃႇၸူဝ်းယႃႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈႁႅင်းတၢင်းၸွႆႈထႅမ်တီႈမိူင်းၶႄႇမႃးၼႆ ၶဝ်တေႁိုဝ်ပေႉလႆႈမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တေႁိုဝ်ပေႉလႆႈမၢၼ်ႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ လႆႈမႃးတၢင်းၸွႆႈထႅမ် ဢဵၼ်ႁႅင်းတီႈမိူင်းၶႄႇၼႆလႄႈ သၢမ်ၸုမ်းပီႈၼွင်ႉၼႆႉ တူပ်ႇမၢၼ်ႈ မၢၼ်ႈပေႃးၵွႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈသုမ်းၵႂႃႇပဵၼ်တပ်ႉတိူင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးလူႉပေႃးၵွႆ ပေႃးလႆႈယွမ်းသုမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႄႇၵေႃႈ ႁဵတ်းၵဵင်ႇဢမ်ႇႁူႉဢမ်ႇႁၼ်ႁေ မႃးလႄႈ ႁဝ်းတေဢုပ်ႇ ၶဝ်ႈၼႂ်းၵႄႈၵၢင်မၼ်းႁေ ဢုပ်ႇပၼ် ၸေႇရႃႇၸႃႇပၼ် ငူပ်ႉငီႉပၼ် ႁႂ်ႈသူသွင်ၽၢႆႇ ပေႃးမႅၼ်ႈၵၼ်ၶိုၼ်းၼႆ ၶႄႇလႆႈႁဵတ်းပၼ်ၵူၼ်းၵၢင်ၼႆ။ တႄႇဝႃႈ တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ ၶႄႇၵေႃႈ လၵ်ႉယုၵ်ႉယွင်ႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈႁေ ဢဝ်လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇၼႆႉ ၸွႆႈထႅမ်ၼႆၵေႃႈ ယိုဝ်းမၢၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်း မၢၼ်ႈၵေႃႈ ၵၢၼ်ႉၵႂႃႇ ၵွႆၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၢၼ်ႈၵွႆယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပိၵ်ႉတႃႈပိၵ်ႉတၢင်း ဢမ်ႇပၼ်ၶူဝ်းၶွင် ၶဝ်ႈမိူင်းၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃးၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႅၼ်ႈၼႆၵေႃႈ သမ်ႉမီးၽွၼ်းၵရထူပ်းတေႃႇမိူင်းၶႄႇ။ မိူင်းၶႄႇၵေႃႈ သမ်ႉဝႃႈ ႁႂ်ႈၵိုတ်းပၢင်တိုၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇၵိုတ်းဢမ်ႇလႆႈၼႆ သမ်ႉပၼ်ႁႅင်းမၢၼ်ႈၶိုၼ်း တၢပ်ႈၶိုၼ်း ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႄႇၼႆႉ မၼ်းမေႃလဵၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းမေႃလဵၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆ။ ၶႄႇၼႆႉ မၼ်းလႆႈပဵပ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ လႆႈပဵပ်ႇတႄႉ လႆႈပဵပ်ႇဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေၽၢၵ်ႇၼိူဝ်ႉၽၢၵ်ႇတူဝ်ဝႆႉပၼ်ၶႄႇလုမ်းလုမ်းၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ၸႃႉပဵၼ်မိူင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉတႄႉ မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈ၊ မၼ်းဢမ်ႇမီးသဵၼ်ႈတၢင်းလိူၵ်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႉၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးသဵၼ်ႈတၢင်းလိူၵ်ႈ၊ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးသဵၼ်ႈတၢင်းလိူၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တေၵိူင်းၵႂႃႇၸူးတၢင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵိူင်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႃႈလႆႈၵိူင်းၵႂႃႇတၢင်းၶႄႇၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈ မၼ်းၵႆၼႃႇ၊ တႃႇတေမႃးၸွႆႈထႅမ်ႁဝ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်မိူင်းတေႃႇမိူင်း ၼင်ႇၶႅၼ်းၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၶႄႇတဵၵ်းမၼ်းၼႃႇဢႃႇလႃႇၼႆ မၼ်းၵေႃႈၵိူင်းၵႂႃႇၸူးဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈ လႆႈယူႇၶႃႈၼႃႇ၊ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ မၢၼ်ႈၶဝ်သမ်ႉၶႂ်ႈၵိူင်းၵႂႃႇၸူးဢမေႇရိၵၢၼ်ႇလႃႇဢေႃႈၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်မီးတၢင်းၸဵပ်းၸႂ် တၢင်းၸတ်းၸႂ်ၵၼ်တီႈၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢၼ်ႈလႄႈတင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ တင်းမိူင်းယူးရူပ်ႉတႃႇဝၼ်းတူၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸတ်းၸႂ်ၵၼ်မိူဝ်ႈလႂ်ဢႃႇၼႆ မိူဝ်ႈပၢၼ်ဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ ၶဝ်မႃးဢုပ်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းတၢင်းပဵၼ်ပၢၵ်ႇပီၶႃႈၼေႃႈ။ ဢုပ်ႉယဝ်ႉၵႃႈၼႆ ပၢႆႈဢဝ်ၸိူဝ်ႉႁိူဝ်ႇသႅင်ငိုၼ်းတိုၼ်းၶမ်း ၸိူဝ်ႉႁိူဝ်ႇၶိူဝ်းၶုၼ် ၶႆႇသႅင်မွၼ်းၶမ်းၶွင်မၢၼ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်တီႇပေႃးမိၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်တီႇပေႃးမိၼ်းၼႆႉ သိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် မႃးၺွပ်းဢဝ်တူဝ်လိပ်းမၼ်းမိူဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ သီႇၵေႃႉပေႃႈမႄႈလုၵ်ႈၶႃႈ တီႇပေႃးမိၼ်းႁေ သုၽယႃးလၢတ်ႈႁေ လႄႈတင်း ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈယိင်းမၼ်းထႅင်ႈသွင်ၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႈယိင်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉလီႁၵ်ႉလီပႅင်း ဢႃႇယု 4-5 ၶူပ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်မိူဝ်းၶင်ဝႆႉတီႈၼႂ်းမိူင်းဢိၼ်ႇတိယႃႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႂ်းမိူင်းၵလႃးၶႃႈၼေႃႈ၊ မိူင်းဢိၼ်ႇတိယႃႉၼေႃႈၼၼ်ႉ ၶင်ဝႆႉတီႈၼႂ်းမိူင်းဢိၼ်ႇတိယႃႉၼႆႉ တေႃႇပေႃးထဝ်ႈပေႃးတၢႆ ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းသီႇပေႃးမိၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈဢဝ်ၶိုၼ်းၵူၼ်းပႂ်ႉၽၵ်းတူၶွင် ဢၼ်တီႈပႂ်ႉယၢမ်းၶဝ်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ လႆႈဢဝ်ၶိုၼ်းၵူၼ်းပႂ်ႉယၢမ်းၵူၺ်းၼႆ မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၵပ်းသိုပ်ႇတိတ်းတေႃႇၶုၼ်ၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၶုၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶၢတ်ႇပုတ်းပင်းၵႂႃႇမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ သိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ ၺွပ်းတူဝ်တီႇပေႃးမိၼ်း မိူဝ်းၶင်ဝႆႉတီႈမိူင်းဢိၼ်ႇတိယႃႉ တေႃႇပေႃးထဝ်ႈပေႃးတၢႆၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ တီႇပေႃးမိၼ်းၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈဢုပ်ႉႁၢင်ႈဢုပ်ႉႁေႃၵူၺ်းမၼ်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၼမ်ၼႃႇ၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၶုၼ်ၸၢႆးၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၸၢႆးၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၼမ်ၼႃႇၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ သင်ႇသိုၵ်းႁၢၼ် မၼ်းၵႂႃႇတီႉၵႂႃႇၺွပ်းၵႂႃႇမတ်ႉ ႁႅမ်မႃးၶႃႈႁႅမ်တၢႆၸိူဝ်းၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၸင်ႇၵွႆႈလႆႈၶိုၼ်ႈႁၢင်ႈၶိုၼ်ႈႁေႃမႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပေႃႈမၼ်း မိၼ်းတူင်းမိၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးမေးၼမ်ၼႃႇ၊ မီးမေးပဵၼ်ပၢၵ်ႇၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းမေးပၢၵ်ႇၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ႁမ်ႉမီးလုၵ်ႈၵၼ်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵေႃႉ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ မီးလုၵ်ႈယိင်း၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ မီးလုၵ်ႈၸၢႆးၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ မိၼ်းတူင်းမိၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တၢႆၵႂႃႇႁေၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းလႆႈဢၢပ်ႈႁၢင်ႈဢၢပ်ႈႁေႃဝႆႉပၼ်ၽႂ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တီႇပေႃးမိၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵူဝ်ဢၼ်ပီႈဢၢႆႈမၼ်း ၼွင်ႉၸၢႆးမၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးႁိမ်ႁေႃမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁေႃမၼ်းတလေးၼႆႉ တိုၵ်ႉမီးယူႇတေႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပီႈၼွင်ႉၶဝ်လႆႈၵႂႃႇလႄႇဝဵင်းမၼ်းတလေးၵေႃႈ ၵႂႃႇဢႅဝ်ႇလႄႇ လႄႇလဵၼ်ႈတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႆ တေလႆႈပၼ်ၵႃႈမၼ်းႁေၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈသိုဝ်ႉၶဝ်ႈၶႃႈ ဢဝ်ၶႅမ်ႉၵျၢင်ႉၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႇ ၶႅမ်ႉၵျၢင်ႉ မၼ်းပဵၼ်ႁေႃမႆႉသၵ်းၶႃႈၼေႃႈ ႁၢင်ႈလီၵျၢင်ႉ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇလႄႇတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးထိုင်ဝဵင်းမၼ်းတလေး မၼ်းတေမီးၼမ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၼမ်ႉၶူးမိူင်း ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၸူင်းယေႇ ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်လွမ်ႉႁွပ်ႈဝႆႉ ၽၢႆႇ 2 လၵ်း 2 လၵ်းၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၵႂၢင်ႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းဢွၵ်ႇ 2 လၵ်း တၢင်းတူၵ်း 2 လၵ်း တၢင်းဢွၵ်ႇ 2 လၵ်း တၢင်းႁွင်ႇ 2 လၵ်း ႁႂ်ႈၼႆ ၼမ်ႉမၼ်းၼႆႉ ၵႂၢင်ႈလိူဝ်သေ ၶူးမိူင်းၵဵင်းမႆႇၼႆႉထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝဵင်းမၼ်းတလေးၼႆႉၵေႃႈ လီယူႇလီသဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၵိုၼ်းငိုၼ်းၶႂၢၼ်ႉ မိူၼ်မိူင်းၵဵင်းမႆႇၼႆႉ လီလီၶႃႈ မၼ်းတလေးၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႅမ်ႉၶႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မၼ်းမႆႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉမႆႈၼႃႇ။ မၼ်းတေမႆႈလိူဝ်သေ မိူင်းၵဵင်းမႆႇၼႆႉထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်မိူင်းဢၼ်တီႈဝႃႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မိူင်းၼိုင်ႈၵဝ်ႇၶႃႈ ဝဵင်းမၼ်းတလေးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၶႃႈ ဢၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ သိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ယွပ်းမိူဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ သိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းပၢၼ်ၼႆႉ မၼ်းမိူၵ်ႈၼႃႇၼႆၼေႃႈ မိူၵ်ႈၼႃႇ ႁဝ်းတေၵႂႃႇသိမ်းႁၢင်ႈသိမ်းႁေႃႁေ ယွပ်းမၼ်းမိူဝ်းၵႂႃႇပွႆႇမိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးပုၼ်ႉပႅတ်ႈၼႆ။ ပေႃးဝႃႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ ၶဝ်မီးၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ဢၼ်ၶိုတ်းၵၢပ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈမီးၵွင်ႈလၢႆႇၽူဝ်ႇ M16 ၶႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈမီး မၢၵ်ႇ 79 မၢၵ်ႇ RPG ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သိုၵ်းမိူဝ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်သိုၵ်းမူႇထႃႇမႆႈၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ သိုၵ်းႁၢင်ႈသိုၵ်းႁွၼ် ဝႃႈၼႆ မီးၵွင်ႈမီးႁွၵ်ႇမီးလၢပ်ႇမီးလႅဝ်း ႁႂ်ႈၵႂႃႇသူႈဢင်းၵိတ်ႉဢမ်ႇလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈမီးလူတ်ႉမီးၵႃး မီးၵွင်ႈလၢႆႇၽူဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းမႃးလွမ်ႉႁွပ်ႈႁေႃလူင်မၼ်းတလေး ႁႅင်းယွပ်းၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၸဝ်ႈသီႇပေႃးမိၼ်းၼႆႉၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂႃႇမိူဝ်းဝႆႈမိူင်းဢိၼ်းတီးယႃး မၢၼ်ႈၼႆႉ ၸဵပ်းၸႂ်မႃးတင်ႈတႄႇမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႂ်ႈလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉဢင်းၵိတ်ႉပႅတ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တင်ႈတႄႇပၢၼ်ပေႃႈပူဝ်ႇၶျူၵ်ႈဢွင်ႇသၢၼ်းၶဝ်လႄႈသင် ထိုင်မႃးပၢၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်းၼႆႉ ၶဝ်တိုၼ်းဝႃႈၶႂ်ႈလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉဢင်းၵိတ်ႉ ဢူဝ်ႇ ႁဵတ်းၼၼ်တိၵ်းတိၵ်းဢႃႇၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၼႆႉ မႃးႁူၺ်းဢဝ် မႃးပၢႆႈဢဝ် ၸဝ်ႈၾႃႉတႆးႁဝ်းၼႆႉ လိုပ်ႈတိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉၶိုၼ်းၼႆႉ ဢဝ်မိူင်းတႆးလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ။ မၢၼ်ႈလႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃ ႁဝ်းၵေႃႈၵႂႃႇယွင်ႇၸွမ်းၵူၼ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈမၢၼ်ႈလႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃတီႈဢင်းၵိတ်ႉယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၶီႈၶႃႈဢင်းၵိတ်ႉယဝ်ႉ ဢမ်ႇၵႃးသမ်ႉမႃးပၢႆႈပဵၼ်ၶီႈၶႃႈမၢၼ်ႈထႅင်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၶီႈၶႃႈမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၶီႈၶႃႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ ၸမ်တုၵ်ႉၶပဵၼ်မိူၼ်ၶီႈၶႃႈမၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈလႃႈ။ ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ပိူၼ်ႈမႃးဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႈဝႃႈဢဝ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ၵႂႃႇသွၼ်ႈယူႇတႂ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈၶႃႈလူး။ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇသွၼ်ႈယူႇတႂ်ႈမိူင်းဢင်းၵိတ်ႉလူၺ်ႈတူင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းၵူၺ်း တီႈႁဵတ်းၼႆ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇသွၼ်ႈယူႇတႂ်ႈမိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ ၶဝ်မႃးယိုတ်းလႆႈမိူင်းဢိၼ်းတီးယႃး မိူင်းသီႇႁူဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းသိင်ႇၵႃႇပူဝ်ႇ မလေးသျႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ တူၵ်းယူႇတႂ်ႈဢႃႇၼႃႇဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းမၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ ႁူဝ်ၶဝ်မေႃဝႃႈ ပရိယႄႇၶဝ်ၼမ် ၵလိၵ်ႉၵလွၵ်ႉၶဝ်ၼမ်ၼႃႇၼႆၶႃႈဝႃႈ ၶီႈပႅတ်ႉၶီႈလႅၼ်ၼႃႇၼႆဝႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉဝႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢဝ်ပိူင်ဢုပ်ႉပိူင်ႇၶွင်မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၶွင်မိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်မိူင်းၵလႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ဝႆႉၸႂ်ဢမ်ႇလႆႈၼႆၶႃႈၼႃႇ ဢိင်းၵလဵတ်ႈၶဝ်ဝႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးပိူၼ်ႈၸႂ်ႉႁဵတ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈ သမ်ႉႁဵတ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈၼႆ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶီႈပႅတ်ႉၶီႈလႅၼ် ၵလိၵ်ႉၵလွၵ်ႉၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ႁၢမ်းပဵၼ်ၼၼ်တႄႉ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈၾႃႉၶဝ်ၵႂႃႇတုၵ်းယွၼ်း ၵႂႃႇႁူမ်ႈဢွင်ႇသၢၼ်းတုၵ်းယွၼ်းမိူင်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၼႆႉ ၶုၼ်ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် ပိူၼ်ႈတင်းတိူၼ်းမႃး ၸဝ်ႈၾႃႉႁဝ်းယူႇ။ သူ ပေႃးသူၶႂ်ႈလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၼႆႉ ယႃႇပေဢဝ်လွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၸွမ်းမၢၼ်ႈ။ ႁဝ်းတေသွၼ်ပၼ်ၽၢႆႇၵၢၼ်မိူင်းၵၢၼ်သိုၵ်းသူ လူင်းလႅၼ်ႇယဝ်ႉၼႆ ၸင်ႇၵွႆႈဢဝ်မိူင်းတႆးလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃလႄႈၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸုမ်းလွၼ်ႉၼုမ်ႇယႃႈပႃႈလႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ဢၼ်ၵႂႃႇႁဵၼ်းလိၵ်ႈယူႇတီႈမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ သမ်ႉၵႂႃႇယုမ်ႇဢွင်ႇသၢၼ်း ပူၼ်ႉပႅၼ်ၼႃႇဢႃႇလႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယုမ်ႇဢွင်ႇသၢၼ်း ယုမ်ႇဢွင်ႇသၢၼ်းတဵမ်တီႈလႄႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေဢဝ်မိူင်းတႆးၼႆႉ လွတ်ႈလႅဝ်းၸွမ်းမိူင်းမၢၼ်ႈၼႃႇၼႆ ႁဵတ်းၼႆ ဢီးသွၼ်းႁႂ်ႈၸဝ်ႈၾႃႉၼႆႉ လူင်းလၢႆးမိုဝ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၸွမ်းမၢၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်လၢတ်ႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇၼႆၵေႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ၵေႃႈပွႆႇၼႃႇၶႃႈ။ ၶဝ်ၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၸွမ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ပၼ်ၶဝ်ဢဝ်တူၺ်းလႄႈၼႆ။ ပေႃးဝႃႈဢင်းၵိတ်ႉပွႆႇပၼ်ဢဝ်ၼႆၵေႃႈ ဢဝ်မိူင်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၸွမ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးႁိုင်ပေႃးၼၢၼ်း မၢၼ်ႈႁုပ်ႈသိမ်းမိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းတႆး ၸဝ်ႈၾႃႉတႆးႁဝ်း 33 ၸဝ်ႈၵေႃႈ မၢၼ်ႈၶင် ႁႅမ်တၢႆပဵၼ်မူတ်းၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ တင်ႈတႄႇၸဝ်ႈသူၺ်ႇတႅၵ်ႈၶဝ် ၸဝ်ႈၸၢမ်ႇထုၼ်းၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပူႇၶျေႃႉဢွင်ႇသၢၼ်းၵေႃႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈႁႅမ်တၢႆပႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၵလူင်ဢူးၸေႃႇ ဢၼ်ဝႃႈမၼ်းၶႂ်ႈမႃးၶိုၼ်ႈယိပ်းမိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းတႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၸႂ်ႉလုၵ်ႈၼွင်ႉမႃး တပႄးမၼ်း ၶဝ်ႈမႃးယိုဝ်းပႅတ်ႈၼႂ်းႁွင်ႈလုမ်း တီႈၶဝ်မႃး ၶိုၼ်ႈတႅမ်ႈပၵ်းပိူင်လၵ်းမိူင်း တီႈယၢၼ်ႇၵုင်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးယိုဝ်းပႅတ်ႈ ၽူႈႁတ်းႁၢၼ်ၵဝ်ႈၵေႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ပႃးၸဝ်ႈၸၢမ်ႇထုၼ်း ပူႇၶျေႃႉဢွင်ႇသၢၼ်း ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးၵဝ်ႈၵေႃႉၼႆၶႃႈဢႃႇ မိူဝ်ႈ 1947 ၶႃႈၼေႃႈ မိူဝ်ႈၸူႇလၢႆႇ တႃႇသႂ်ႇၵူဝ်ႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလိူၼ်ၵရၵတႃႇ လိူၼ်ထီႉ 7 ၶႃႈၼေႃႈ ဝၼ်းထီႉ 19 ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈၾႃႉတႆးႁဝ်း ဢၼ်တီႈၵိုတ်းတင်းလၢႆၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇတူင်ႉပႆႇတိုၼ်ႇ ပႆႇႁူႉတူဝ်ၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ တိုၵ်ႉႁႃတင်ႈမိူင်း လွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃ ၸွမ်းမၢၼ်ႈယူႇထႅင်ႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸဝ်ႈသူၺ်ႇတႅၵ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢူးၼုၵေႃႈ ယုၵ်ႉယွင်ႈၸဝ်ႈသူၺ်ႇတႅၵ်ႈ ပဵၼ်တမတႃႉၶွင်မိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းတႆးၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ၸူမ်းမႃးၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇ 1962 မႃးၼႆႉ ၼေႇဝိၼ်းၼႆႉ ႁွင်ႉၸဝ်ႈၾႃႉတႆးႁဝ်းလူင်းၵႂႃႇ ႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၵၼ် တီႈယၢၼ်ႇၵုင်ႇႁေၼႆႉ ၸတ်းပၼ်တီႈၼွၼ်းၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈငၢမ်းႁေၼႆႉၵေႃႈ ၵၢင်ၶိုၼ်းတီ 2 ၶႃႈၼေႃႈ ဝၢႆး 2 မူင်းၵၢင်ၶိုၼ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈဢဝ်သိုၵ်းမႃးဝႅတ်ႉလွမ်ႉႁူင်းႁႅမ်းမူတ်းႁေလႄႈ ယွပ်ႉတူဝ်ၸဝ်ႈၾႃႉၶဝ်ၵႂႃႇ တူၵ်းၶွၵ်ႈဢိၼ်းၸဵင်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်းတၢင်းပီပၢႆၵေႃႈ ႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈမူတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၸဝ်ႈသူၺ်ႇတႅၵ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁၼ်တူဝ်တၢႆၶဝ် ၶဝ်ဝႃႈ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉမၼ်းလီၸဵပ်းၸႂ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ လီၸဵပ်းၸႂ်။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၵလိၵ်ႉၵလွၵ်ႉပိၼ်ႈပွၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼႆႉ သူပ်းလႄႈတင်းၸႂ်ၼႆႉ ဢမ်ႇတူင်ႉၵၼ်ၼႆ ဢၼ်ထႆးၶဝ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၼႆ မၢၼ်ႈၼႆႉ မႃးတိုၵ်းမိူင်းထႆးၵႂႃႇသွင်ပွၵ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၼႆႉ ထႆးၼႆႉ ၸဵပ်းၸႂ်ၼိူဝ်မၢၼ်ႈၼႆႉ ပေႉၸႂ်ၶႃႈ တိုၵ်ႉႁၢႆမႃးၸူဝ်ႈ ၶၢဝ်းတၢင်း 20 ပီမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်တီႈမၢၼ်ႈၶဝ် ထႆးၶဝ် ၸဵပ်းၸႂ်လိူဝ်ၼေႃႈ ၼိူဝ်မၢၼ်ႈမႃးပေႉၵိၼ်မိူင်းထႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ တင်းထႆးတင်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ပိုင်ႈဢိင်ထုရၵိတ်ႉၵၼ် ၵႃႉတၢင်းၵႃႉတၢင်းၶၢႆ ၼမ်ႉမၼ်းၵႅတ်ႉၵၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉႁေလႄႈ လွင်ႈၸဵပ်းၸႂ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ဝႆႉပဵၼ်ဝူဝ်းယဵပ်ႇႁၢႆ ၵႂၢႆးယဵပ်ႇၼႅၼ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်ၼႆ ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၺႃးၼႆႉ ၼႃႇလိူဝ်သေမိူင်းထႆးၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းထႆးၼႆႉ သွင်ပွၵ်ႈ မိူင်းဢယုတ်ႉထယႃး လူႉလႅဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၶဝ်မႃးတိုၵ်း မႃးယိုဝ်းဢဝ် ႁၢင်ႈႁေႃမိူင်းၶွင်ဢယုတ်ႉထယႃးၼႆႉ ၵူၼ်ႇပင်းလူႉလႅဝ်ၵႂႃႇသွင်ပွၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပွၵ်ႈထီႉၼိုင်ႈၼႆႉ တေပဵၼ် ပူႇရဵင်းၼွင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပယိၼ်ႉၼွင်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢွၼ်ႁူဝ်သိုၵ်းႁူဝ်ႁၢၼ် မႃးတိုၵ်းမိူင်းတႆး ဢၼ်တင်း တိုၵ်းၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ပေႃးပေႉဢဝ်ၶိုၼ်ႈမႃး လၢမ်းၶိုၼ်ႈမႃးမိူင်းတႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလၢမ်းၶိုၼ်ႈမႃးမိူင်းတႆး သိုၵ်းၸဝ်ႈၽႃႉတႆးဢဝ်ၵၢၼ်ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵူၼ်းတႆးဢဝ်ၶႃႈ ႁဵတ်းပဵၼ်သိုၵ်းၶဝ်လႄႈ မႃးတိုၵ်းမိူင်းထႆးၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းၵဵင်းမႆႇၵေႃႈ ၵၢၼ်ၶဝ်၊ မိူင်းသုၶူဝ်ထႆး ၵမ်ႇၽႅင်းၽဵတ်ႈ ပိတ်ႉသၼုလူၵ်ႈၵေႃႈ ၵၢၼ်မၢၼ်ႈ၊ ဢုတ်ႉတရႃႇတိတ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူဝ်မိူင်းၼိူဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵၢၼ်မၢၼ်ႈမူတ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇလွမ်ႉႁွပ်ႈဢယုတ်ႉထယႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်ႈမႃးသွင်ငႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတၢင်းၸေႇတီႇသၢမ်ဢူင်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ငႃးၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၽယႃးတူင်းသူႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မႃးတၢင်းရၼွင်းမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးတၢင်းၵဵင်းတုင်ၼႆႉ ထႅင်ႈငႃးၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတိုၵ်းၸဝ်ႈၽႃႉမိူင်းတႆးႁဝ်းႁေ ၶဝ်ႈမႃးတၢင်းမႄႈသၢႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးလွမ်ႉမိူင်းၵဵင်းမႆႇ မႃးလွမ်ႉမိူင်းဢယုတ်ႉထယႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ သွင်ပွၵ်ႈၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉထႆးၶဝ်ၼႆႉ ၸဵပ်းၸႂ်ၼိူဝ်မၢၼ်ႈ ပေႉၸႂ်ၶႃႈ။ မႃးလူလၢႆ ၼၢင်းယိင်းထႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၼ်ႉၸၼ်လူလၢႆ ႁႅမ်တၢႆ၊ ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႈႁႅမ်တၢႆ၊ မႄႈယိင်းၵေႃႈ ဢဝ်ၼွၼ်းၸွမ်းႁေ ဢဝ်လႅဝ်းၽၼ်းၶွင်တၢႆႁႂ်ႈၼႆ ၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ လွၼ်ႉၼႆႉ ၵမ်မိုတ်ႈၶိုၼ်ႈၽၢႆႇ ဢဝ်လႅဝ်းၶၢမ်ႇတႂ်ႈမၼ်းၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ မႃးၼႆႉ မၼ်းမိူၵ်ႈၵႃႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉထႆးၶဝ် ပိူၼ်ႈၸဵပ်းၸႂ် မႃးၶဝ်ႈတင်း 2-3 ပၢၵ်ႇပီၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈမိူင်းၽိတ်ႉသၼုလူၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ် ၸဝ်ႈၽႃႉၼရေးသူၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃႈၶဝ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ယူႇတီႈၽိတ်ႉသၼုလူၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးလုၵ်ႈသွင်ၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးလုၵ်ႈယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ။ လုၵ်ႈယိင်းၼႆႉ ပဵၼ်သၢဝ်ၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇယု 16-17 ပဵၼ်သၢဝ်ႁၢင်ႈလီ ဝႃႈႁၢင်ႈလီၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼၢင်းၸဝ်ႈၽႃႉၼရေးသူၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၽႃႉၼရေးသူၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉႁႃပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁၢႆးဢွၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ဢႃႇယု 7-8 ၶူပ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မႅၼ်ႈၽွင်းလူၼ်ႉၽွင်းလႅတ်းမၼ်း ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈမိူင်းၽိတ်ႉသၼုလူၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တူၺ်းႁၼ်ထိုင်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈမႃးလွမ်ႉမိူင်းၽိတ်ႉသၼုလူၵ်ႈၼႆႉႁေၵေႃႈဝႃႈ တေယွမ်းသုမ်းပၼ်မိူင်းႁဝ်းလီလီၼႄႇ၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈၶဝ်ႈတိုၵ်းဢဝ်ၽၼ်းဢဝ်ၼႄႇ။ မိူဝ်ႈၸၢင်ႈတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းသုမ်းၵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ပွႆႇမၢၵ်ႇၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းၽိတ်ႉသၼုလူၵ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ၵႅတ်ႇၶႄၵၢင်ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၵ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးတူၵ်းတိူဝ်ႉသႂ်ႇၵူၼ်းမိူင်း လႆႈတၢႆလူႉၼမ်ၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢဝ်ၵၢင်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃး။ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၽိတ်ႉသၼုလူၵ်ႈၵေႃႈ ယွမ်းပၼ်မၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းတေယွမ်းသုမ်းပၼ်သူယဝ်ႉဝႃႈ၊ ႁဝ်းတေႃႇသူႈသူၵေႃႈဢမ်ႇပေႉ၊ ႁဝ်းတေႁဵတ်းပဵၼ်မိူင်းပီႈမိူင်းၼွင်ႉၵၼ်ၵႂႃႇ။ ႁဝ်းမီးလုၵ်ႈယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ဝႆႉပဵၼ် တေသၢၵ်ႈပၼ်သူၼႆၼႃႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈယိင်းသၢဝ်ၶွင်ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၽိတ်ႉသၼုလူၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ပီႈၼၢင်း ၸဝ်ႈၽြႃးၼရေးသူၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပူႇလဵင်ႇၼွင်ႉ ဢဝ်မိူဝ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢဝ်မိူဝ်းႁဵတ်းၼၢင်းႁေႃၶမ်းပႅတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆးၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်မိူဝ်းႁဵတ်းလုၵ်ႈၵဵပ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈၽြႃးၼရေးသူၼ်ၼႆႉ မိူဝ်းယူႇမိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းႁၢင်ႈသႃႇဝတီႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁၢၼ်ႇတႃႇဝတီႇ ဢၼ်မၢၼ်ႈၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ။ ပေႃးထႆးၶဝ်ဝႃႈ မိူင်းႁူင်သႃႇဝတီႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႅမ်ႉၼႃႇၼႆၶႃႈ၊ မၼ်းယူႇတီႈပၵူဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေၵိုတ်းႁွႆးႁေႃၵဝ်ႇမၼ်းၵူၺ်းဢေႃႈၶႃႈ၊ မၼ်းတေဢမ်ႇမီးဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းႁၢင်ႈသႃႇဝတီႇၼႆႉ ပီပွင်းမၼ်းၵေႃႈ 2-3 ပၢၵ်ႇပီဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵိုတ်းၸိုဝ်ႈမၼ်းၼႆဢေႃႈၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈၽြႃးၼရေးသူၼ်ၼႆႉ ထုၵ်ႇသိုၵ်းပူႇလဵင်ႇၼွင်ႉ ဢဝ်ပူႇလဵင်ႇၼွင်ႉၶဝ် ယွပ်းမိူဝ်းႁေ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇမိူဝ်းႁဵတ်းႁၢႆႉၵေႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢဝ်မိူဝ်းႁဵတ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၵဵပ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ သွၼ်ပၼ်လိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပေႇ သွၼ်ပၼ်လၢႆးတိုၵ်းသိုၵ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းႁေ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ ၶႅၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၸၢႆးၶႅၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး မၼ်းၵေႃႈမီးၼႂ်းၸႂ်မၼ်းဝႆႉဝႃႈ ပေႃးၵဝ်ယႂ်ႇမႃး ၵဝ်တေဢၢၼ်း လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉဢဝ်မိူင်းတႆးႁဝ်း လွတ်ႈလႅဝ်းတႂ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉဢဝ်ၶိုၼ်းမိူင်းထႆးႁဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈလွတ်ႈလႅဝ်းတႂ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆ မၼ်းမၵ်းမၢႆၸႂ်မၼ်းဝႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆး ဢႃႇယု 8 ၶူပ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈၽိုၵ်းဢဝ် ႁဵၼ်းဢဝ် ၽိုၵ်းဢဝ် ႁဵၼ်းဢဝ် ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၼႆႉသမ်ႉမီးၵႆႇတူဝ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈဝႃႈ ၵႆႇၽူးၶႃႈၼႃႇ၊ ႁၢင်ႈလီၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၵႆႇၽူး။ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇၸွမ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ႁဝ်းတေႁၼ်ပိူၼ်ႈဢဝ်ႁၢင်ႈၵႆႇဝႆႉၸွမ်းႁူဝ်တၢင်းႁၢင်တၢင်း ၵႆႇၽူးလႅင်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈတေႁဵတ်းၵႆႇပွမ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈတေဢဝ်ပုၼ်ႁဵတ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပိူၼ်ႈႁဵတ်းဝႃႈပဵၼ်ၵႆႇၽူးၽြႃးၸဝ်ႈၼရေးသူၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼရေးသူၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼရေးသူၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၶုၼ်ၸၢႆးဢွၼ်ႇ ယူႇတီႈမိူင်းႁၢင်ႈသႃႇဝတီႇ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ မၼ်းဢဝ်ၵႆႇမၼ်းၼႆႉ ၵႂႃႇတေႃႇၵၼ်တင်းၵႆႇလုၵ်ႈၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ လုၵ်ႈပူႇလဵင်ႇၼွင်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈတႄႉမၼ်းၼႆႉ ၼၼ်ႇတပူႇလဵင်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ တေႃႇၵႂႃႇတေႃႇမႃးၼႆႉ ဢဝ်ၵႆႇၸဝ်ႈၽြႃးၼရေးသူၼ်ၼႆႉ ပေႉၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႆႇၽြႃးၸဝ်ႈၼရေးသူၼ်ၼႆႉ ပိတ်ႉပၼ် ၵႆႇၶွင်ၼၼ်ႇတပူႇလဵင်ႇၼႆႉ ဢဝ်တႃမၼ်းဝွတ်ႇၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ လူၺ်ႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပၵ်းသႂ်ႇတႃႁေ ဝွတ်ႇႁေၵေႃႈ ဢဝ်တၢႆပႅတ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႆႇတူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၼၼ်ႁေ ၼၼ်ႇတပူႇလဵင်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်လမ်ၼႃႇၼႆဝႃႈ။ ၽြႃးၸဝ်ႈၼရေးသူၼ်ဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵႆႇၵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႉၵႆႇသူၼႆႉ၊ ပေႃးၵဝ်ယႂ်ႇမႃးၼႆႉ ၵဝ်တေတိုၵ်းသူမူတ်းမူတ်းဢႃႈ၊ သူၸိူဝ်းၼႆႉ တေလႆႈယူႇတႂ်ႈၵဝ်မူတ်းမူတ်း၊ မိူင်းထႆးႁဝ်းၼႆႉ တေလႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃ တေဢမ်ႇလႆႈယူႇတႂ်ႈမၢၼ်ႈသူၼႆႉၼႃႇ၊ မၼ်းဝႃႈဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ် ၸဵမ်မိူဝ်ႈမၼ်း ပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆး ဢႃႇယု 8 ၶူပ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ လုၵ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်လမ်ပေႇၸႂ် မိူဝ်းတိူင်ႇလၢတ်ႈၼႄပေႃႈၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃႈၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈယွၼ်ႉမၼ်းၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ မၼ်းဝႃႈဝီႈဝႃႈဝႃႈၵႂႃႇ ဝႃႈၵႂႃႇ ဝႃႈၵႂႃႇ ပဵၼ်ၵူၺ်းဢိူဝ်ႈၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးသႂ်ႇၸႂ်မၼ်းၼႃႇ။ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လၵ်ႉသွၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း ၵၢၼ်ၵူႈမဵဝ်း ၽၢႆႇတိုၵ်းသိုၵ်း တိုၵ်းသိူဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႅၼ်ႇမႃး ၶႅၼ်ႇမႃး ၶႅၼ်ႇမႃး။ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ ၶိုၼ်းပွၵ်ႈမႃး ၶိုၼ်းမိူင်းဢယုၵ်ႉထယႃးၶႃႈၼေႃႈ ၸဝ်ႈ။ ပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈယႂ်ႇယဝ်ႉၼႆ ပဵၼ်ဝၢဝ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၼႆ မၼ်းၵေႃႈယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉၶွင် ပူႇလဵင်ႇၼွင်ႉၶႃႈၼေႃႈ တေၶိုၼ်းပွၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇယူႇတီႈမိူင်းဢယုၵ်ႉထယႃးၼႆၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမိူဝ်းၶိုၼ်းပူၵ်းပွင်ၶိုၼ်းမိူင်းဢယုၵ်ႉထယႃးၼႆ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉၼႆ မိူင်းဢယုၵ်ႉထယႃးၼႆႉ တူၵ်းပဵၼ်မိူင်းၶိုၼ်ႈၶွင်မိူင်းမၢၼ်ႈ ယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈၵုမ်းၵမ်မိူင်းမၢၼ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပူႇလဵင်ႇၼွင်ႉၵေႃႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင် ၸဝ်ႈၶႂ်ႈမိူဝ်းၵေႃႈမိူဝ်းၼႆ ၸဝ်ႈၵေႃႈယႂ်ႇယဝ်ႉၼႆ ၵူၺ်းၼႃႇ တေလႆႈယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈၶွင်မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆ။ မၼ်းၵေႃႈဝႃႈ ဢေႃႈ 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 ၼႆ။ ပိူဝ်ႈမႃးၽႅဝ်မိူင်းထႆး ဢဝ်မၼ်းၸၢႆးၼႆႉ မႃးၶွတ်ႇၽွတ်ႈဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း ၽၢႆႇသိုၵ်း ၽၢႆႇတိုၵ်း ၽၢႆႇသိူဝ်ၼႆႉ တူပ်ႇမၢၼ်ႈၶိုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈၶဝ်ယွၼ်းမႃး ဢၼ်ပဵၼ်ငိုၼ်းၶွၼ်ႇ ၽၢၼ်ႇတႃႇငိုၼ်းတွင်း 1 ပီ 1 ပွၵ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇသႂ်ႇဢႃႈ ဢမ်ႇသႂ်ႇဢႃႈ။ မိူင်းထႆးလႄႈမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်ၵၼ် ႁဝ်းဢမ်ႇယူႇတႂ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈဢေႃႈၼႆ ပရၵၢတ်ႇ။ ပေႃးပရၵၢတ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ တိုၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၼၼ်ႇထပူႇလဵင်ႇၼႆႉ ဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းမႃး တင်းၼမ်တင်းလၢႆ ႁမ်းၵၼ် ႁမ်းၵၼ်ၼႆႉ တိုၵ်းၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး ၽြႃးၸဝ်ႈၼရေးသူၼ်ၼႆႉ ပေႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႇထိုင်ပေႃးဢဝ်မိူင်းထႆးၼႆႉ လႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃ တႂ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈၶႃႈ။ ႁဵတ်းၼၼ်ႁႃႉ မိူင်းထႆးၼႆႉ လႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃ ယူႇၵတ်းယူႇယဵၼ်မႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈထႅင်ႈမႃး ထႅင်ႈမွၵ်ႈ 200 ပီၼႆႉ သမ်ႉမီးထႅင်ႈ မၢၼ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပူႇၵၢင်ႉပူႇၵႄႇၵူၺ်း ၵႃႈဝႃႈမိူဝ်ႈတႄႇတႄႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢူးဢွင်ႇၸေႇယႃႉၼႃႇ ဢလွင်းၽယႃး ဢူးဢွင်ႇၸေႇယႃႉ ဢၼ်မၢၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပူႇၵၢင်ႉပူႇၵႄႇၼႆႉ သမ်ႉမိူဝ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸူၼ်ၼႆႉႁိူင်းၼႃႇဝႃႈ ထွမ်ႇဝႃႈၼႆႉ ၸူၼ်ၼႆႉႁိူင်းၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈ တင်းမူႇထႃးမၼ်း လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးမၼ်းႁေၵေႃႈ ၺွပ်းၸူၼ် တီႉၸူၼ်မႃးပၼ်တၢမ်ႇႁႂ်ႈၼႆ တီႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး မၼ်းၼႃႇ ဢဝ်ၸႂ်မၼ်းႁတ်းမၼ်းႁၢၼ်ၼႃႇ ဢႃႇလႃႇႁေၵေႃႈ ၵဵပ်းသိုၵ်း ၸူႉသိုၵ်းႁေ တိုၵ်းၶိုၼ်းၸဝ်ႈၾႃႉၼႃႇ တိုၵ်းၶိုၼ်းၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ပေႃးၵၢၼ်ႉမၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်မိူင်းၼႆ မႃးတိုၵ်းမိူင်းတႆး မိူင်းတႆးၵေႃႈၵၢၼ်ႉႁႂ်ႈၼႃႇ ၸဝ်ႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး မၼ်းဝႃႈတူဝ်မၼ်းပဵၼ် ဢလွင်းၽယႃး ဢူးဢွင်ႇၸေႇယႃႉၼႆ ၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပူႇလဵင်ႇၼွင်ႉၵေႃႈၶႃႈ ၶိုၼ်ႈမႃးတၢင်းၸေႇတီႇသၢမ်ဢူင်း ၶိုၼ်ႈမႃးတၢင်းၵဵင်းတုင်ၼႆႉ ႁဵတ်းမႃးသွင်ၼႃႈ တိုၵ်းၵၼ်တင်းထႆး မႃးလွမ်ႉႁွပ်ႈမိူင်းထႆးဝႆႉ မၼ်းၼႆႉမႃးတၢႆတီႈမိူင်းထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပိုၼ်မၢၵ်ႇမွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပိုၼ်မၢၵ်ႇပုင်းလူင်ၼႆႉ မၼ်းတႅၵ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးတႅၵ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ တႅၵ်ႇသႂ်ႇဢူးဢွင်ႇၸေႇယႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢဝ်တၢႆၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈၼႅတ်ႈထွႆမိူဝ်းၶိုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တၢင်းမိူင်းမၢၼ်ႈတႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ မၢၵ်ႇတႅၵ်ႇသႂ်ႇမၼ်းတၢႆၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈမႃးပဵၼ်ၼၢဝ်ၼူၵ်ႉသေ လႆႈတၢႆၵႂႃႇၼႆၶႃႈဝႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ၼႂ်းပိုၼ်းထႆး ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈဝႆႉတႄႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်မႃးယိုဝ်းသႂ်ႇမိူင်းဢယုၵ်ႉထယႃးႁေၵေႃႈ ပိုၼ်ၼႆႉတႅၵ်ႇသႂ်ႇမၼ်းႁေၵေႃႈ မၼ်းလႆႈတၢႆၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈမႃးႁုပ်ႈသိမ်းလႆႈမိူင်းထႆးၶႃႈ။ ၽိူဝ်ႇႁုပ်ႈသိမ်းလႆႈမိူင်းထႆးယဝ်ႉၼႆ ဢၼ်ၵေႃႉမႃးတေႃႇသူႈပေႉမၢၼ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ် ၸဝ်ႈၾႃႉတၢၵ်ႇသိၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၾႃႉၸဝ်ႈတၢၵ်ႇသိၼ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ယူႇတၢင်းမိူင်းတၢၵ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလုၵ်ႉတၢင်းမိူင်းလမ်းပၢင်းၼႆႉၵႂႃႇ တၢင်းၸၢၼ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇၽႅဝ်ၸင်ႇဝတ်ႉတၢၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၾႃႉၸဝ်ႈတၢၵ်ႇသိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈၸဝ်ႈဢမၢတ်ႈၶွင်မိူင်းတၢၵ်ႇၶဝ်ၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၶႅၼ်ႇတႄႉၶႅၼ်ႇဝႃႈၶႃႈ ၽၢႆႇတိုၵ်းသိုၵ်းတိုၵ်းသိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းသမ်ႉလႆႈၵႂႃႇယူႇတီႈၼႂ်းႁေႃလူင် တီႈဢယုၵ်ႉထယႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ႁေႃလူင်ဢယုၵ်ႉထယႃး မၼ်းယိပ်းသိုၵ်း 500 မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းလုမ်းလႃးႁၢင်ႈႁေႃ။ ၵမ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ဝႅတ်ႉလွမ်ႉဝႆႉမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႅတ်ႉလွမ်ႉဝႆႉမူတ်းယဝ်ႉၼႆ မၼ်းဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း 500 ယဝ်ႉၵေႃႈ တိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၽၼ်းမၢၼ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼႆႉ တိုၵ်းဝူင်းလွမ်ႉဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼႆႉ ၵႂႃႇတၢင်းမိူင်း တၢင်းရယွင်းပုၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂႃႇတၢင်းမိူင်းရယွင်းယဝ်ႉ ၵႂႃႇၸူႉသိုၵ်းတၢင်းပုၼ်ႉယဝ်ႉ ၶိုၼ်းမႃးတိုၵ်းၶိုၼ်းမိူင်းဢယုၵ်ႉထယႃးၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်းမၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းၶိုၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ဢလွင်းၽယႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးတၢႆတၢင်းဢယုၵ်ႉထယႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးမီးႁႅင်းၸႂ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၾႃႉၸဝ်ႈတၢၵ်ႇသိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸူႉသိုၵ်းႁေၵေႃႈ တူပ်ႇၶိုၼ်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တူပ်ႇမႃးၽႅဝ်မိူင်းၵဵင်းမႆႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ မိူင်းၵဵင်းမႆႇၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်မႃးယိုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်ႉမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ မႃးသိမ်းမိူင်းထႆးသွင်ပွၵ်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ လႆႈဝႃႈၵႄႈဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈပၢၼ်လႆႈပၢၼ်လီမႃးၵေႃႈၶႃႈ ပေႃးၽၢႆႇတိုၵ်းသိုၵ်းတိုၵ်းသိူဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼၼ်ႁေၼႆ ထႆးၶဝ်ၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈလႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃမႃး တေႃႇထိုင်ႁၼ်ယၢမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွတ်ႈမႃးတႂ်ႈမိုဝ်းမၢၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႂ်ႈမိုဝ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ ထႆးၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်မႃးယိုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလႆႈထုၵ်ႇၵျႃႇပၢၼ်ႇမႃးယိုတ်း ဢမ်ႇလႆႈထုၵ်ႇၾရင်ႇသဵတ်ႈမႃးယိုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းထႆးၶဝ် ပႃးထီႈႁႃႈ ပိူၼ်ႈမေႃဢုပ်ႇ မေႃသူၺ်ႇၼူၺ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈမေႃဢုပ်ႇ မေႃဢူဝ်း ပိူၼ်ႈမေႃၶဝ်ႈႁႃ တၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်မိူင်းပိူၼ်ႈတေမႃးယိုတ်းမိူင်းထႆးၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၵႂႃႇဢုပ်ႇၵၼ် ၵႂႃႇတေႃႇလွင်းၵၼ် လွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ယႃႇပေမႃးယိုတ်းမိူင်းႁဝ်း ႁဝ်းတေယွမ်းပဵၼ်မိူင်းဢူၺ်းလီၵၼ် မိူင်းၵႃႉမိူင်းၶၢႆတေႃႇၵၼ် ႁဵတ်းၼႆ သူၶႂ်ႈ မႃးလူင်းတိုၼ်းလၢင်းၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၼႆ သူၶႂ်ႈဢဝ်မိူင်းႁဝ်းပဵၼ်တၢင်းၽၢၼ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၼႆ ႁဵတ်းၼႆ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ် တေမႃးတိုၵ်းမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆ တေမႃးတိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ၵမ်းမႂ်ႇထႆးၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ်မႃးမႂ်ႇမႂ်ႇတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈတိုၵ်းယူႇ ၵူၺ်းၵႃႈတိုၵ်းသေတႃႉ ဢဵၼ်ႁႅင်းမၼ်းဢမ်ႇငၢမ်ႇၵၼ်တင်းသိုၵ်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၶဝ်ၵေႃႈယွမ်းပၼ်ၵျႃႇပၢၼ်ႇဝႃႈ ႁဝ်းမႃးပဵၼ်ဢူၺ်းလီၵၼ် တႆးၵေႃႉၵၼ် သူၶႂ်ႈၽၢၼ်ႇ လတ်းၽၢၼ်ႇမိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ၵႂႃႇတၢင်းမိူင်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင် ႁဝ်းတေၸွႆႈသၼပ်ႉသၼုၼ်ပၼ်သူ ၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်သူထႅင်ႈ ႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူင်းထႆးၼႆႉ ဢမ်ႇထုၵ်ႇတၢင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ်ယိုတ်း ဢမ်ႇထုၵ်ႇတၢင်းၾရင်ႇသဵတ်ႈ ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ယိုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ လွတ်ႈမႃးတေႃႇထိုင်ႁၼ်ယၢမ်းၼႆႉၶႃႈ။ မိူင်းႁဝ်းတႄႉ ထုၵ်ႇဢင်းၵိတ်ႉယိုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းသိင်ႇၵႃႇပူဝ်ႇ မလေးသျႃး ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းမိူင်းၶႄႇၵေႃႈ ထုၵ်ႇၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ်ယိုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းၵူဝ်းရီးယႃး ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵုၼ်ႁွင်ႇၵွင်ႇၼႆႉ ထုၵ်ႇဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ယိုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ယိုတ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇယိုတ်းလႆႈတင်းမူတ်းၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းၶႄႇၼႆႉ မၼ်းၵႂၢင်ႈယႂ်ႇၽႆးသၢၼ်ၼႃႇ ဢႃႇလႃႇ ယိုတ်းလႆႈပဵၼ်ပွတ်းပဵၼ်တွၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယိုတ်းလႆႈပဵၼ်ၸႄႈဝဵင်း ၸႄႈဝဵင်းၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း မၼ်းယိုတ်းလႆႈတင်းမူတ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ၶႄႇၼႆႉ ဢမ်ႇမီးဢဵၼ်ႁႅင်း ၶိူင်ႈၵွင်ႈၶိူင်ႈၵၢင်ႇလၢင်းၼႃႈ ဢၼ်ၶိုတ်းၵၢပ်ႈ မၼ်းပဵၼ်ၵၢပ်ႈပၢၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈထုၵ်ႇၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ်မႃးယိုတ်း ထုၵ်ႇဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်မႃးယိုတ်းၽွင်ႈ။ ဝၢႆးသေ မဝ်ႇၸီႇတုင်းမႃးပႄႉယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်ၸင်ႇၵွႆႈမႃးၶွတ်ႇၽွတ်ႈၵွင်တပ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးႁေၵေႃႈ မႃးမႄးႁဵတ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢင်းၼၵ်း ၶီႇပၼႃႇဝုတ်ႉ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆ ၶႄႇၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃး ပဵၼ်မၢႆသွင်ၶွင်ၵမ်ႇၽႃႇ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလႂ်တေပူၼ်ႉမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉထႆးၶဝ်တႄႉ ပိူၼ်ႈပူၼ်ႉမၢၼ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉ ဢမ်ႇၵႃး မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်လိူဝ်မၢၼ်ႈယဝ်ႉ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်သွင်တႅၵ်ႇ ပဵၼ်သွင်ၸုမ်းဝႆႉၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၸုမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇ ၽၢႆႇတီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇၼႆႉၸုမ်းၼိုင်ႈ။ သွင်ၸုမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈယွပ်းၽၢႆႇဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇၼႆႉ ၶဝ်ႈၶွၵ်ႈတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၶဝ်ႈမႃး ပၢႆႈမႃးယူႇတၢင်းမိူင်းထႆး ပဵၼ်တီႈသုၵ်ႉၶူဝ်ၼွၼ်းၶွင်မၢၼ်ႈၶဝ်ထႅင်ႈၸုမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းထႆးၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်မီးၸႂ်ၸတ်းၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢင်းၼၵ်း။ မၢၼ်ႈၶဝ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈၵိူင်းၵႂႃႇတင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇတႄႉတႄႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ မႃးယိုတ်းမိူင်းၶဝ်ပဵၼ်ပၢၵ်ႇပီ ၶဝ်မီးတီႈၸဵပ်းၸႂ်ၵၼ်ဝႆႉၵႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၽၢႆႇဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇတႄႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၵိူင်းၵႂႃႇတင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၶႂ်ႈၵႂႃႇဢဝ်ပၵ်းပိူင်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇ မႃးဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢဝ်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇ မႃးဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်း ပေႃးၼႆၸိုင် မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ တေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၵႂႃႇလိူဝ်ၼႆႉၶႃႈ။ လိမ်ႇတီႈၼႆႉ တေၸၢင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်လိူဝ်မိူင်းထႆးထႅင်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵႂၢင်ႈၵေႃႈၵႂၢင်ႈ သပ်ႉၽယႃးၵွၼ်းၵေႃႈၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မႆႉတိုင်း မႆႉသၵ်း မႆႉမွၵ်ႇသွမ်ႇ ၵႅဝ်ႈသႅင်ငိုၼ်းၶမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ဢဝ်ပၵ်းပိူင်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇ ဢေႃႈ ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉမႃးဢုပ်ႉၼႆလႄႈ ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် ၾရင်ႇသဵတ်ႈၶဝ် ဢၼ်ပဵၼ်မိူင်းဝၼ်းတူၵ်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈႁၼ်လီ ပဵၼ်ပိၵ်ႉပႅတ်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ဢမ်ႇၵႃႉဢမ်ႇၶၢႆတေႃႇမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၸင်ႇၵွႆႈတူၵ်းႁဵၼ်းၽၢၼ်ၵႅၼ်ႇမႃး တေႃႇထိုင်ႁၼ်ယၢမ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်မႃးဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မိူင်းထႆး လိူဝ်မိူင်းထႆးၶဝ်ဢႃႇ။ ငိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးငိုၼ်းမၢၼ်ႈ 1 ပျႃးၶႃႈၼေႃႈ မႃးလႅၵ်ႈငိုၼ်းထႆးၼႆႉ လႆႈ 2 ဝၢတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ငိုၼ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မီးၵႃႈမီးၶၼ်ၼႃႇၼႆၶႃႈဢႃႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်ႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉၸွမ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ထႆးၶဝ် မိူင်းသိင်ႇၵႃႇပူဝ်ႇ မႃႇလေးသျႃးၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈမႃးၶိုၼ်ႈတီႈမိူင်းမၢၼ်ႈၶႃႈဢႃႇ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၽၢႆႇၵၢၼ်ႁဵၼ်းၵၢၼ်သွၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၸၼ်ႉသုင်ၼႃႇၼႆၶႃႈဢႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တင်ႈတႄႇ ပူဝ်ႇၶျူၵ်ႉၼေႇဝုၼ်း ယိုတ်းဢႃႇၼႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈၸဝ်ႈၽႃႉ ႁႅမ်ၸဝ်ႈၽႃႉတၢႆမႃးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၽႂ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈၶူပ်းႁႃၶႃႈၼေႃႈ ၽႂ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁူပ်ႉထူပ်းၵူၼ်းမိူၵ်ႈၵူၼ်းလိူင်းၼႆလႄႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇမႃးမိုတ်ႈမႃးၵိုဝ်း ဢမ်ႇမႃးႁူပ်ႉမႃးထူပ်းႁေၼႆၵေႃႈ ဢဝ်မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ တူၵ်းတႅမ်ႇတူၵ်းယေႃးမႃး တေႃႇထိုင်ႁၼ်ယၢမ်းၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ငိုၼ်းထႆး 800 ဝၢတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ လႆႈငိုၼ်းမၢၼ်ႈပဵၼ်သႅၼ်ၼႃႇ။ ငိုၼ်းထႆး 800 ဝၢတ်ႇ လႆႈငိုၼ်းမၢၼ်ႈပဵၼ်သႅၼ် ႁၼ်ၵႃႈလႂ် ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ မၢင်ပွၵ်ႈၼႆႉ 750 ဢႃႇ 730 လႆႈငိုၼ်းမၢၼ်ႈပဵၼ်သႅၼ်ၼႃႇ။ ငိုၼ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မီးၵႃႈမီးၶၼ်ၼႆဢိတ်းဢႃႇ။ ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၶွင်မိူင်းမၢၼ်ႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၶႂ်ႈမိူဝ်းသွၼ်ဢႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ထႆးၶဝ် သိင်ႇၵႃႇပူဝ်ႇ မႃႇလေးသျႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ မိူင်းႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈဢဝ်လုၵ်ႈပိူၼ်ႈလၢင်းပိူၼ်ႈမိူဝ်းသွၼ်ၼႆႉဢႃႇ။ ယႃႇပေဝႃႈမိူဝ်းသွၼ် မိူဝ်းလႄႇၵူၺ်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇၶႂ်ႈမိူဝ်းလႄႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈမဵၼ်ဢၢႆတူႇဢၢႆၼဝ်ႈ ၶွင်တၢင်းမိူၵ်ႈတၢင်းလိူင်း ၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်မႃးဢုပ်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးမိူဝ်းငိုၼ်းမၢၼ်ႈ 1 ပျႃး လႆႈငိုၼ်းထႆး 2 ဝၢတ်ႇၵွၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်ပႆဢဝ်မႃးၼႆႉ ငိုၼ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ တူၵ်းလူင်းၵႂႃႇ 1 ပျႃး လႆႈငိုၼ်းထႆး 1 ဝၢတ်ႇ ႁဵတ်းၼႆမႃး။ သႂ်ႇသႂ်ႇမႃး ငိုၼ်းမၢၼ်ႈ 5 ပျႃး လႆႈငိုၼ်းထႆး 1 ဝၢတ်ႇ ႁဵတ်းၼႆ။ သႂ်ႇသႂ်ႇမႃး ဝႃႈၸိူင်ႉၵၢပ်ႈပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ငိုၼ်းထႆးၼႆႉ 800 ဝၢတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈငိုၼ်းမၢၼ်ႈပဵၼ်သႅၼ်ၼႃႇ။ ငိုၼ်းပဵၼ်သႅၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈၵၢတ်ႇၵႂႃႇၵမ်ႉမူတ်းယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်ဝႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ငိုၼ်းသႅၼ်ၼႆႉ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉၶူဝ်းလူႇၶူဝ်းတၢၼ်း လိူၼ် 5 လိူၼ် 11 ၼႆႉ ၵမ်ႉႁႂ်ႈမူတ်းယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်ဝႃႈ။ ယိၼ်းလွၼ်ႉမိူင်းတႆးႁဝ်းဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၶႅပ်း 500 ၶႅပ်း 1000 ၼႆႉ ၵႂႃႇပၼ်လွၼ်ႉယိပ်းဝႆႉ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈလႆႈယဝ်ႉ ၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ သင်ဝႃႈ မၢၼ်ႈၶဝ် မေႃလဵၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း မေႃႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်း ပေႃးၼႆၸိုင် မိူင်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႉလဵၵ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ႁဝ်းၵႂႃႇသွၼ်လိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တင်ႈတႄႇႁဝ်းလဵၵ်ႉ တင်ႈတႄႇထိုင်တူဝ်ငႄႈတၢၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၵႄႈ မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၶႅၼ်ႇဝႃႈ လိၵ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉၵႄႈၼႃႇ ၶႅၼ်ႇၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈၶႂ်ႈမေႃ သွၼ်ၵေႃႈသမ်ႉသွၼ်ယၢပ်ႇၼႃႇ လိၵ်ႈမၢၼ်ႈၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇမႃးတူၺ်းမိူင်းထႆး ဢဝ်မႃးယူႇမိူင်းထႆးႁိုင်ဢဝ်ၼႆ လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ မၼ်းႁိုဝ်ၵႃႈၵျႃႉ သမ်ႉယၢမ်ႈလိူဝ်ထႆးထႅင်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉတူၵ်းတႅမ်ႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇဢမ်ႇၼၢတ်ႈ ၸဝ်ႈပၢႆၵွင်ႈၶဝ်ယိပ်းမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈပၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇ ၶဝ်ယိပ်းမိူင်းၼႆတႄႉၵေႃႈ တၢင်းတေၶႅၼ်းလိူဝ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိပ်းမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်လိူဝ်ၼႆႉ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇ ပဵၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈၶႂ်ႈထွႆဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈမၼ်းမႃးလူႉမႃးသုမ်းၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းဢၼ်ၽၢၵ်ႇၼိူဝ်ႉၽၢၵ်ႇတူဝ်ဝႆႉပၼ်ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈယုမ်ႇၸႂ်ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇဢဝ်ၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵွင်ႈယိုဝ်းႁႄႉၵင်ႈ ขีปนาวุธ ၶွင်မိူင်းၵဝ်းလီႇတႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈထွၼ်ဢွၵ်ႇမႃး မႃးဝႆႉမိူင်းတႃႇဝၼ်းဢွၵ်ႇၵၢင်ဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဝ်းလီႇတႂ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈႁၢၼ်ႉၸႂ် ဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈတေလႆႈ ၵေႃႇဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶိုၼ်ႈမႃးၵူၺ်းၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပႂ်ႉဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ယၢပ်ႇလႆႈဢဝ်ၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်းလီႇၼိူဝ်မႃးယိုတ်းဢဝ်ၵဝ်းလီႇတႂ်ႈပေႃးၼႆၸိုင် ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈ ၵဝ်းလီႇတႂ်ႈလႆႈတႄႉတႄႉ မိူၼ်မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၵေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႄႇၶဝ်မႃးယိုတ်းဢဝ်ၵုၼ်ထႆႇဝၢၼ်ႇပေႃးၼႆၸိုင် ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈ တေဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃးၸွႆႈထႆႇဝၢၼ်ႇတႄႉတႄႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူင်းလႂ်မိူင်းလႂ်ၼႂ်းဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တင်ႈတူဝ်မႃးႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၵေႃႈမႃးယိပ်းၵၼ်တင်းၽိလိပ်ႉပိၼ်း တင်းဢိၼ်းတီးယႃးလႄႈတင်း ဝႅတ်ႉၼၢမ်းၶႃႈၼေႃႈ မႃးယိပ်းမိုဝ်းၵၼ်ဢဝ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပုၼ်ႈတွၼ်ႈတႃႇတေႁႄႉၵင်ႈ မိူင်းၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူဝ်မိူင်းၶႄႇၼႆႉ မႃးယိုတ်းဢဝ်မိူင်းၶဝ်ၼႆလႄႈ တႄႉဝႃႈမိူင်းတႆးႁဝ်းတႄႉ ဢဝ်တေႃႇမႃးဝႃႈၶႃႈၼႃ ပေႉပိူၼ်ႈၶႃႈလူး။ ၶႄႇၶဝ်ၶႂ်ႈယိုတ်းဢဝ်ၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ ယိုတ်းဢဝ်ၵႃႈလႂ်ၶႃႈၼႃ။ ႁဵတ်းၵႂႃႇႁဵတ်းမႃးလိမ်ႇလီၼႆႉ ဢၵျွင်းႁဝ်း တေယဵၼ်းပဵၼ်မိူင်းၶႄႇ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းပဵၼ်မိူင်းၶႄႇ တေလႆႈၸႂ်ႉငိုၼ်းၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈသွၼ်လိၵ်ႈၶႄႇ ယဝ်ႉၵေႃႈတေလႆႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႄႇဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမီးမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၸဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်သေၵမ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။